La famille, jam e kisiyee woni e mon, accanee Alla hakke. Ndaaree oo foto ɗoo. Hakkunde mon e Alla. Kumpay ko no mari 18 ans. Mamadi Doumbouya wi'i o ari changugol. Kono wallahi kanko e gouvernement makko ko ɓe waɗde ko La Guinée nii nii. Hari haa hannde en heɓaali sifa ngu laamu ɗoo. Hari haa hannde en heɓaali gouvernance ñorruɗo ɓuri ɗum ɗoo. Hari haa hannde en heɓaali mal gouvernance ɓuri ɗum ɗoo. C'est-à-dire ko ɗum ɓuri lan maapinde, ko nga Sénégalais ɓe kunu lan jaakinde, ko Côte d'Ivoire ɓe faala inspirade quoi, en fait. Ko ɗum mi anndi ɓe alaa objectif, ɓe alaa vision. C'est-à-dire ɓe faala nandutude wa Côte d'Ivoire. Ivoirien ɓe ɓen hannde ɓe wullirde Alassane Ouattara, o gayni yeeyde pays on. C'est-à-dire kamɓe ɓe faala en développement, haray Porto ɓen e Libanais ɓen ara sooda Conakry, ɓe darna, enen sitte ko développement. Aye o restaurant wi hana ngi laba affaire. Mi Guinéen ji, ina waɗa vidéo ji no manto fii Orange Guinée, siège Orange on quoi. Kono ɗum nafata on. Ko ɗum développement. Ɗo yo welto, hara ɓe darnani on logement sociaux ji. Logement sociaux, hara on waawa iwde e cuuɗi ɗum o wayi. Naa ɗum dey, ko fii Orange ji no darna, hôtel ji no darna, hara on waawataa waalaade e ɗin hôtel ji. Hiɗon jooɗi ɗon way ka yoyna no développé. Guinéen jo no kirɗi han. Makko so en no adda ton waɗa vidéo ji propagande. Kala ko liyon ko foti seeɗa ɓe filma ɗum. Ɓe modifiya seeɗa, ɓe monta, ɓe yaltina, fii ɗaɓɓugol like. Eyi, ɗon kirɗi, billahi, ɗon ñiddi, ay. À bon entendeur, salut la famille. Haray La Guinée ko ɗo fewndi, paykoy koy kadi no recenseede moƴƴa, paykoy koy. Mamadi Doumbouya mo préparade moƴƴa. Parce que kanko mo anndi. Hay gooto waawataa gañaade élection en si wanaa kanko. Voilà. Wara o laamo. Mi anndaa combien d'années. Deuxième mandat o waɗa ɗo e ɗum hara enen fof ko niki kala. Si en jaɓi ɗo, oɗo laami, Mamadi Doumbouya laamitike ɗo haray koye parti politique. Ɗum ɗo fof pay fermi baafe ɗe. C'est fini haray. C'est ça la vérité. Ɗen anndi ko La Guinée ni. Mi anndina on tun. La Guinée ƴetti place Sénégal on, traître yagal. E woni les traîtres d'Afrique. Enen e Côte d'Ivoire, ni, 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 c'est nama les traîtres d'Afrique, c'est la Guinée et la Côte d'Ivoire. Enen woni traître ɓe ɓe. Base militaire ji no heewi quand même. Ɗin base ji fof, c'est pour déstabiliser l'Afrique. C'est pour recoloniser notre continent. Porto ɓe ɓe décidi recolonisergol. Pour eux, l'Afrique les appartient. Afrique ko kamɓe jeyi. Ko ɗum ɓe créé o problème djihadiste. Parce que sa nandi ke jooni djihadiste ɓe ɓen, ko ɗum ɓe pirande. Kamɓe tigi ɓe anndaa. Ɓe ara ɓe nanga yimɓe. Ɓe jonna ɓe mbuuɗi seeɗa, ɓe naaliji faire ça et ça et ça. C'est comme ça. Ça n'a rien à voir avec la affaire communauté, communauté yagal. Non, ça n'a rien à voir. Mais yimɓe ɓe nga wonana ɓe tun, ɓe haala ma goɗɗum, parce que ils sont manipulés. Ɓe jentinoke France 24 e RFI haa ɓe ronki. Ɓen ɓe laavino cerveau maɓɓe o. Donc c'est difficile ya yewtu ɓe ɓe faama. Mamadi Doumbouya est un traître, est un vendu. Son gouvernement, la majeure partie, ce sont des N S. Les N salon là. Ɗon anndi sa'i colonisation o, ɗi ɓaleeji wonnooɗi ka salon, ɗin ɗon servayno, on anndi ɗin no mari privilège ɓuri wonnooɓe nga ngeseeli. Jooni ɗin no ko salonji, ɗin ayene ɗi maltraita, ɓe ɓaleeɓe wonɓe ka ngeseeli. Donc, au gouvernement men, c'est la même chose, ce sont des préfets. Haaju maɓɓe alaa e men, haaju maɓɓe alaa e intérêt men, kamɓe yo maître ɓe maɓɓe ɓen. Yo kellan ɓe inna ɓe bravo. C'est fini. Ɓano on, on anndaa ɗon jooɗi, toujours vous êtes bloqués dans des discours ethniques là. Jooɗe e mum. C'est ce qui arrange l'Occident, c'est ce qui arrange vos gouvernants là. Vos discours ethniques là, vos débats ethniques là. Ko ɗum arrangata ɓe. Ɓano inni on fina. Continue, hein. Moi, je ne suis pas dans ça, en fait. À bon entendeur, salut.